Nah, sudah itu kito lagi sakit, siapo yang nyo cak itu lah, nyo cak itu idak sadar-sadar, taun ke taun idak sadar-sadar. Woi, cak itu. Bentuk iko, panjang umur nyo ko, ulang taun, kau tahu. Ngapo orang tahu jak ulang taun? Lamo ngecek kau barusan, kau cantik nian sekarang, apo kau perawatan atau apo ngecek? Aduh, kau ngecek dari mano kau? Dak mungkin kau ngecek ambo yang elok-elok, pasti kau ngecek ambo yang buruk-buruk. Idak, iko buktinyo. Idak ado itu, dak mungkin. Iko ambo nak minta telur itik kau. Telur itik. Telur itik kau banyak, kau dulu kan ambo nengok kau banyak telur itik. Belum nyo balik itik, apo belum balik? Ado telurnyo tadi pagi lah ambo kasih orang depan ko, nyo ndak. Iko apo? Nyo beli, nyo beli, hargonyo mahal, nyo minta, nyo beli. Hargonyo mahal, kecek nyo dak usah lah kasih ko kau tu. Woi, kau tu, kecek. Itulah sanak, kau kasih sanak dulu, jangan kasih orang dulu. Idak ado sanak-sanak sekarang ko. Oi, lah kan jahat kau. Ambo tu dari dulu kan ngecek kau, minta telur itik kau. Lah kini ambo datang siko kau dak ngasih ambo. Kau nak minta apo nak beli? Minta lah, kak. Kito sanak. Idak bisa sekarang ko sanak-sanak, idak bisa. Oh, kito cak itu, beli-beli. Orang jual itik idak pakai apo, itik tu nak beli ko nyo, beli umpannyo, dedaknyo nak beli, purnyo nak dibeli. Dak salah apo, kau nak minta ajo. Ko kau. Woi, kito sanak, dak apo-apo kau kasih telur itik sikok duo ikok lah. Sanak sanak, bisnis bisnis. Kito sanak, iyo. Iyo, itulah cak itu, ai, dah. Jangan kau simpan siko tu. Dak ado, dak ado, kau mikir itik tu. Mano kau taruh itik kau, belum balik-balik? Jam-jam siko biasonyo balik. Kau dari mano kau? Tahu kamu kan dulu lah lewat siko terus lah, banyak itik kau. Oh, jangan kau cak itu ya, kau kasih ke orang lain. Itu bukan orang lain yang ngurus kau kelak tu. Nah, sanak kau. Sakit kau sapo? Idak usah lah sanak. Ambo sakit lah, nak diurus-urus. Pokoknyo sekarang ko ado duit, asal ado duit, sudah beres. Kalau ambo upah orang, dak perlu ambo sanak cak kau tu. Kau ingat, kalau kau kasih ambo telur itik 2 hari ko, nah, besok ambo ingat tu. Nah, kalau kau sakit, ambo terus kau kasih lagi kau telur. Ambo idak perlu sanak. Ambo yang penting duit, ado duit, banyak duit, sudah beres galo. Ih, mano ado beres galo kau? Kami, hah? Kami nanti jadikan orang sukses. Dapat tanah-tanah. Sombong ni. Ingat kau yo, kalau kau sakit, kami dak ado nak nengok kau. Dak usah lah tengok. Kau lagi. Mayat kami jangan tengok. Siapo nak nengok mayat? Ambo ke siko bawa ambo telur itik. Telur itik tu lah ambo jual orang depan tu, nyo ngambik mahal. Kalau ambo kasih kau, kau idak ado mungkin ado duit, cak kau ko minta tu lah, nak jadi sayur kau kelak tu. Idak mungkin kau beli kelak tu, minta tu lah. Ha, minta-minta ambo sanak ambo iko, sanak cak itu. Udah lah, mekak ajo kau ko. Yo, sanak-sanak nyo tu nak minta tu, yo, sanak semua. Kito tu lah itu susah, kito sanak ke orang susah tu lah kito yang capek. Idak jadi ambo minta telur itik kau. Lah si gero igai ko poga bebelek-bebelek yo. Mulut no aje no anu, tambah no anu aje ya. Nah. No, no. Ngomong apa kamu ini? Cak si pedoan perak no aku, jago dulu. Ngomong apa? Aku pada cagen bacoa. Yo ko no itik sego kulo lak royok, nadeak lak pasuak, nadeak jako neko, nadeak. Biaso lah tu tak ukiak no kutu. Aku cuma ukiak ko nak no poi yo be. Ngomong apa kamu berdua ni? Tadi cocok junguan nu dah madeak ngen bapak-bapak. Yo ujen. Belek mukal mah anak warung kau ye. Lah, ambo minta telur itik. Kalau dak ngasih ambo telur itik, kau kasih ambo padi lah. Yo. Cik padi dia masuk. Ini. Kamu nanya. Ngomong apo, dak tau ambo. Nye, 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 nye. Ngomong apo kau? Jangan jadi junguan, takut mulok kemai. Tahu lah ya, biar koi ya mau ko tlosong bibia nu. Ko ke ini. Kamu nanya. Nah, bertanya-tanya. Woi, ya, di pasuak menurutnya. Oi. Oh, sudahlah kau, ambo minta padi ajo kau. Duo karung, duo kaleng. Ha, berapo, duo kulak? Coa segenap masuk persekuat kami tak coa. Betul, siapa? Apo ngomong kau berdua ko, ngomong ambo kau berdua ko? Tahu ambo kau ngecek apo kau, ha? Kau dak mungkin dak ado telur itik. Kau jangan kasih orang itu, kasihlah sanak dulu. Sanak tulah ngurus kau kelak. Woi, titik yo coa si keluar. Sebaso nak. Kau nak telur? Telur. Ako hobi kau makan telur. Enak makan telur. Makan telur kau tu, telur isap dewek, cakap isap kau telur kau tu. Oh, nak kau. Telur terus kau, eh. Kau ngomong telur dewek. Kalau ambo bisa telur dewek, ambo pecahkan dari kemarin tu, ambo pecah. Dak ado guno telur kau tu, dak ado guno, dak ado fungsinyo telur kau tu. Tenang ajo situ. Kau, ambo nengok kau kisit nian kini, ha? Ambo nak telur dak kau kasih, ambo nak padi dak kau kasih, ambo minta apo dak kau kasih. Pelit nian, ngapo kau pelit nian kini? Kau ke musim-musim. Baru kau iyo, pulang. Lagi musim padi kau peceklik, musim kopi kau peceklik. Cak mano sanak cak kau ko? Iko lah namonyo taun tuo, namo ko taun tuo, atau iko lah musim peceklik cak iko ko. Orang kayo bisa jadi kayo, orang saro bisa tambah saro, orang kayo bisa jadi saro, cak itulah model kau ko. Ceklik kau saro, dak ceklik kau saro. Kau ko masih kecik, jangan ikuti urusan orang besak, orang tuo, jangan. Ai, dak nyo kecik lagi ko, lah bulau nyo ko. Kau beduo ko samo ajo. Iyo, nyak kami ke siko ko. Tiap sore kami nengok padi, nengok sawah kami, kami gosip siko. Ngapo kau lewat siko lah numpang, kau lewat, lewat lah, nak balik, nak pai, pai lah situ. Jangan numpang, nak minta telur. Ambo tutup ko, jangan salewat kau. Sudahlah, pinjam motor kau ajo. Nak motor lagi, sanak cak iko yo idak tau diri. Sanak idak nian tau diri, cak itu nyo anyo lah. Capek kito mikirnyo, kito lah pusing mikirnyo. Idak kito bantu, kito salah, kito bantu, kito yang pusing. Idak taunyo kito telilit jugo, angsuran kito telilit, utang kito telilit. Nyo nak minta bantu, sangkonyo kito duit kito banyak. Pelit ya kau. Baliklah kau situ. Kamu kicik kau.